Jupanakan sutipxarus arunt'anipxaraksmaw, jilanaka, kullakanaka. Amuyunakas arst'asiñan wakichäwimpiw kutt'anipxarakta. Aka wakichäwinxa yatitapini, amuyt'iri, markachirinakar katuqt'iri, jupanakax purt'anipxiw kunaymani lup'iwinakampi provincias tuqinakana. Jilpachax arst'asirinakax utjiwa, sequíakipiniw aynacht'ayapxistu, akürunakan janikiw wasirux purxatt'añ munxiti sasin. Kunatapachasa yaqhipanakax sapxiw, kunastapini, jupanakar anchas ar churañäni. Jall ukhamat aruskipt'añataki akankarakiw jilata Gumercindo Gutiérrez, jupaxa khaysa provincia Omasuyos tuqitarakiw, municipio de Achacachi, comunidad, akaxa Ch'ijipina Grande tuqitwa purt'aniraki ukhamat arst'asiñataki. Jupax wali amuyt'iri, lup'iri, ukhamarakiwa. Hermano Gumercindo, arunt'asiñan Radio San Gabriel tuqimpi, walikpin purt'anawaytax, hermano, ukhamata arst'iri, uñacht'ayir. Markachirinakarus yaqhip pachaxa jan walt'äwinakansa, jan uka jikxatasipxaraki, yaqhip pachanakax, a ver, kuna lup'iwinakas akürunakansa sarant'at utjaskaraki, municipionakasana, sequíanakakiwa aynacht'ayxapxaraksa, sasin arsuwinakas utjarak. Kamisaki, hermano, Umasuy markax kunjamankaskisa? Jallalla. Kullakiwa, kullaka Carla, kayp'upana, ukhamarakiwa arunt'añ muntwa nayraqata markajaru, Ch'ijipina Grande, ukhamaraki municipio Achacachi, y taqpach autoridadnakaru, ¿no? Entonces, uka jilanakaru. Y ukharusti taqpach yatichirinakaru arunt'añ munta, ¿no? Ch'amampiw purt'apxi, jaya lugarnakar yaqhipax semana ukham nuqapxi, yaqhipasti phaxsi ukham nuqapxi, ¿no? Familia abandonas, wawanak abandonas. Yaqhipasti jak'a lugarnakar irnaqt'apxi, ¿no? Entonces, uka yatichirinakaru nayax arunt'añ munta, ichax ña wakt'ayasipki uka pikuta mat'aqañataki, ¿no? Uka jalanaqt'ayapxani. Jalanaqt'ayapxani, ¿no? Porque janixa jupanakax wawanakampi lunesata hasta vierneskama jupanakax yaticht'apx, irnaqapx, ¿no? Entonces, jupanakax mä diversión uskt'apxaraki, ¿no? Yaqhipax payür anatt'apxani, yaqhipax pusürun, kimsürun, ukham, ¿no? Ukat uka jach'a autoridadnakasa churarakipi uka pacha, ¿no? Uka anatt'apxañapataki, ¿no? Porque ani aulanjamax aguantinjamakarkit, kullaka Carla, ¿no? Ukhamaws. Ukaw, ¿no? Ancha wali ukhamax paciencianiña wawanakatakix, sapxi yaqhipanaka. Sí, porque ahora ichax janixa wawanakar wal arxatkanakixa, ¿no? Porque ani wawanakaruxa runkañäkit, ni rigurat sañäkit, ¿no? Entonces, pero uka wawanakaw wakisiraki, jupanakax qhipür marka apnaqchinix, ¿no? Entonces, anchhit isch'ukiskpachaw taqpach yatichirinaka, ¿no? Mä jila utji, a ver, Beltrán Miranda, jupax wali irnaqirïnawa, ¿no? Suñasiw markankiw, anchhit San Roquen irnaqaski, ¿no? Jupar arunt'awayañ munta, ¿no? Mä jila, ukhamaraki Gonzalo Ramírez, walja yatichirinakaw, ¿no? Arts, naxay puntsnaw, ¿no? Entonces, taqpacha yatichirix jumanakaru arunt'anipxsma, ukhamarakiw yapu yapuchirinakarus arunt'aniraktu, ¿no? Khaysa jilata Murmaman walpun ch'aqacht'ayaraki, ¿no? José Ulo sataw, jupax arunt'anipuntätaw sasa jikxatt'itu, ¿no? Ukarusa khaysa Umaphusi tuqinxa Francisco Quispe, a ver, juma jilatax yasta wali umanakampi qarpt'irïtaw, ¿no? Entonces, umanaks past'aynipxarakitätaw, jilat, jumaru arunt'ansma, y ukhamaraki autoridadnakamaru. Y ukharuxa aruskipt'awaysnaw, akürunakaxa pachaxa ch'usaq'arakiwa, q'arxtaway, thayakiw, wayrakiw, wayruntaski pata lugarana, pero qinaynak apthaptiskanawa, ukat janikiw mawk'ita purxatawaykiti. Purxatawaykitix, ¿no? Ukaw mawk'it llaki, y taqiru llak churi, pero janiw llak aka lakasamp arutsiñakarakiti, ¿no? Akürunakaw, kullaka, ist'atax jumax, ¿no? Khaysa cementerio uksana amayanak apsupxi, ukat uka amayax phusipi, aka pacharux janipi apstayiw, ¿no? Entonces, uka jilanakarux mawk'it janikiraki ukham lurasnati, ¿no? Porque jiwasaxa, jiwasan jilanakas kullakanakasay ukankixa, ukat aka achilanakas sapxiriw janipuni allsupxätati, ukat mä sarawiw utjixa, ¿no? Cementerio allsupxi, ukat chhint purxawasir uka cementerio allinuqañan, ukat apkataypi ukax. Entonces, ukata ukham lurapxi, ukata uka sawinakay utjix. Ukata sapxix, ¿no? Janiwa uka amayanaka llawq'añati, porque phusiw siw, ¿no? Entonces, phusanuqxaspay aka wayranakxa, uka urpunak istaywa, ¿no? Laqampus q'arxtawayxay, ukhamay churux urt'achxay, ukat purxatiriw akham pachanakanxa, ukat janiw purxatxiti. Pero nayra achichilanaka yatichawaystu, ¿no? Akham jan purki ukaxa, uka qullunakaru makatapxirïna, ukat uka qullunakat uma apaqapxirïna, ukat uka awasir uma, ukat uka uskupxirïna, ukat purxatayapxay ukhamay, ukat suru aka religión evangélica, uka janikiw uk yatiñ munxi, Diosankiw taqikunasti, ¿no? Diosaw purxatayaskan, si, ukat janipi mä juk'it costumbrenakaw chhaqxi, porque aymarnakan costumbrenakap nayra achichilanakanxa wali suma saräwinakaw utjäna. Uka saräwixa amtatäxiti, ¿no? Ukata naya siristwa, ¿no? Ukham thurunchakiñän uka amtäwinak, uka saräwinaka, porque achichilanaka jiwasar ukham jaytawaystu, aka isinak sum, aka inal mama uksatxa yutchix, ¿no? Kullaka Carla. Entonces, naya ukwa arxayt'awayrista chaypuna, ¿no? Porque purt'aniwayt, mä juk'it pacha utjaskaraki, ukat akakama purt'aniwayrakta. Entonces, jumarus jallallksmawa, waynakarus, waynakamaki akan irnaqxi, ¿no? Entonces, jumanaka arusat aru yatiqapxam, ¿no? Entonces, jumanaka mä urux irpxapxät aka radio, porque na wasta jilanakar akan chhaqarawayta, aymar arut arsupxañamästax ya. Ukhama, ¿no? Aka aymar arut akan lurkiti akanakax, niw mistinakax lurkiti. Ya, yatiqarasipkiw, yatiqarasipkiw. Aka uta luraña, uta q'umachaña, ukanakax aymarakipuni yatiqan, ukat mallkuxsanax, ¿no? Aymaraw manq'ayaptamxa, aymaraw uts utachixsi, ¿no? Entonces, aka arusax jani chhaqañapäkiti, aka radiox wal ch'amanchaski, taqi chiqaru purt'i, entonces, ukatwa jumanakaru. Walik sañäni. Hermano Gumercindo, taqi chuyma jallallt'apxsman purt'anitamata, ukhamat jumanakas jumas qhanañcht'awapxista, yaqhipanakax qhipawirinakax jani inas yatipkaraksti, akham amayanakax amnaqatakixchi, jumax qhanañcht'awaytaniwa, yatirin amayax amnaqañawa, pero ukhamata pacharu akax t'isktayiri, thayamp khiwinukir, jay ukhamaw, yaqhipachanaka, pero ukar jani puriñaspäti, jay ukhamat saraktnan ampi. Y amawt'asipanakaw jilpachak aksa tuqinakat yatxatt'apxaraki. Aymar sarawisan ukhamay, hermano, ¿no? Aymar sarawisanxa, taqi kunasa akaxa, licencia apst'asiñaw sapxiw ampi, kuna ukayanak amnaqañatakisa. Janiw alma ch'akax aytañäkiti, alma p'iqi akax sañäni, calaveras yaqhipanakax sapxaraki ampi, ukax kun, akax mä yatirin yatxatatan aptañapäw, jay ukhamat. Pero ukhamanakaw saräwinakasax utji jilanaka, kullakanaka, janiw sax armktanti, pero inachay uka jan walt'äwinakax jan utjaspäti, taqiniw akürunakan munaptan, awsir purxatpana, jutpana, municipionakasan purxatpan, yapuchäwinakax utjpan, ch'uqis yapucht'atäpan, jay ukhamat yaqhipachanakinas wañaruk satantxapxarakchi, jall ukanakaw wist'asiraki, ukhamakipan jupanakarus jallallt'arakiñän. Hermano Gumercindo, jumax maysa tuqit arst'askayätaw, yatichirinakaruw nayax arumt'añ munta sasina. Pero akürunakan janiw wawanakaruxa runkañjamäxiti, ni tuqiñjamäxisa, ni janch'antañäxisa, ni kunsañäxisa, pero kamachinakaw akürunakanx mayjt'ayatäxarak, mayni kullakaw saskana, mayni yatichiri saskana, akürunakaxa nanakax jikxatasxaptwa, amparata jawq'aqatäxapxirista, amparata khariqatäxapxirista, jay ukhamawa jikxatasiwayapta yatichirinakjamax. Kunata, malla curricular jisk'a Ministerio de Educación uksatipitxa, jisxapxitupï, janiwa wawaruxa jawq'antkasmati, janiwa wawaruxa runkkasmati, janiwa wawaruxa kunsa jisxapxasmat sasina. Pero ukampixa, sañ munxakipï yaqhipachanakaxa, wawanakaruxa, presentam sanis, jay ukhamak jisxapxirist, jay ukhamakixi, pero nayrapachanakasti, wawanakaruxa, wali jawq'ant'ata, ukat mä säwi utjixa, hermano Gumercindo, la letra entraba con sangre, sasinampi, pero inasa yaqhipanakax ukhamata profesionales purt'awaystana, akakamas makatawaystan, pero yaqhipachanakax akham jan runkäwinak, tuqiwinak kunanakax santxixa, munañanakarukiw wawanakax jilxapxisa. Janiy yatxapxitixa, kunatix valores ukanaka. Kunarus jisaraktan valores ukanakxa, jiwaskam jan yäqasiña, tiyur tiyar jan yäqaña, awki taykar jan yäqaña, k'arisiñanaka, lunthatasiñanaka, jayranaka, jall ukhamakis yatsxaspan ukhamaki amuyasxarakix, pero kunjams aksa tuqit jumaxa yatichiri ukhamarakïtawa, hermano Gumercindo. Walikiwa, naya amtastwa, yatichirixa wali qhurupunïna, ukat wal khathatipxirïta, ¿no? Entonces, wali khathatitäripï ukat, hay veces jan puyirxtan ukat, wali o jawq'asiri, ¿no? Micrófono apkatasi. Entonces, ukata jichhaxa mayjäxipï, janiw wawaraxa jawq'añäkisa, ni runkañäkisa, ni kunaxi, ¿no? Entonces, yamkis jilir curso ukanakaxa, aka secundaria istaniwaxa, janiwa, jupanaka kutkatxiwa yatichiriru, ¿no? Kutkatxiw, ¿no? Jumax tataxa, tata janiw awkitusmati, jay ukhama, ¿no? Ukata jichhaxa aka celular ukarakipï jan walt'aykitix, ¿no? Uka, ña, yatiqañ arusan manqhana, yatiqañ utan manqhanaxa, uka uñasipki jupanakax, entonces, jani atiendxitix, ¿no? Entonces, ukat ya yatichirixa aplazxistana ukat. Ujú, micrófono jani apkat'asi. Janiw, juchanchxax yatichiriruki, awk taykax janiw wawar juchanchxiti, ¿no? Entonces, jay ukanakax jan utjaspati, jiwasax awkham taykhamaxa, jiwasa awkir, nay awkirakitpi, ¿no? Nan wawanakax yatiqaskaraki, ¿no? Yatiqaway, entonces, exigtan jiwasax. Nayax, por ejemplo, mä wawaxa todavía estudiaskiw, ¿no? Colegionkaskiw, yatiqañ utankaskiw kata. Nayax profesorar jistay, ¿no? Nayaw awkipata, y mä awkit jumax apxaruskakim, janiw nayaw ordensman sasay. Pero janiw ukaxa, nayax wawar uñisiñat jisktix, sino que wawan munasiña ukaxa, istan ukat. Awkinak, taykanak, jiwasax wawanakaruxa janikirak libertad churañäniti, porque libertinaje churata. Libertinaje, ukham munañaparuki wawa sarnaqxaraki, ¿no? Entonces, jiwasa mawk'ita exigt'arakiñän ukat. Hay vecesaxa, ukham maranaka tukusxanixa, chay mä bimestrenpi falta, trimestrenpi faltaski, ¿no es cierto? Pä phaxsilanpi sarnaqataskani, yatichatäskani ukat. Uka yatichäwinxa, más o menos wawanaka aprovecht'aspa, ¿no? Entonces, uka yatichäwrak apchinix maratakix, ¿no? Porque ancha ukham jayrantasxapxän, uka tardenaka jayrasxay ukhamästan jiwasax ukat. Yapu lurawinsti jiwasax tardexchixa, ya, como que lurt'awayxtan, jan ukhamäspat, mawk'it suma tukt'aytakirakispan, ¿no? Ukat uknax achikt'awayta, yatichirinakas ukham sumakrak tukt'awaysnan chhamarx, ¿no? Porque jiwasax primer maranaka utjänawa clases virtuales, janiw, ukham mayur ukham tarea ukham churän, ukat. Ukham aka celularatak apayanxapxän tareanak say ukhamäna ukat. Janipi sum yatiqäwaytkiti ukat. Ukham utjkipanxa, taykanak, awkinak, jumanakar achikt'apxirismawa. Wawanakaruxa jarit'akirakiñäni, ¿no? Jupanakaxa mä urux aka Qullasuyu mark apxarxchinix, ¿no? Entonces, aymarnakapuni mä urux katxaruñäni, ¿no? Ukax purinipuniniw, janit purinkanitix, ¿no? Entonces, ukatak wakichiñanakapa aka wawanakaxa, jupanakaw ministroxani, jupanakaw diputadoxani, jupanak ñaw uka colegio militar, uka militar, policía, ukanaka ñaw Mamanis, Quispes, ukanakax utjani, ukat jupanaka apxarxani, entonces, ch'amanchxañaw aka wawanakarux, ¿no? Entonces, claro, leyix ukhamay, ¿no? Ukat ukas kun q'aranakay apsuxcha, q'aranakan wawanakapa, a ver, kullaka kal, ¿acaso mä colegio fiscalankitis? Colegio particular. Particularankamaki. Ukankapxchixay kun ministronakan wawanakapax, ukat. Ukan wali exigente educación, ¿no? Suma yatichataraki. Suma yatichatay, entonces, jani igual que pagante, ¿no? Suma yatichatay. Qullqi jupanakaxa pagchix karumpi yatichatächix, entonces, ukat nayax sañ munta, kullakanaka, jilanaka, jiwasax awkham taykhamaxa jarit'akirakiñän aka wawanakaru, ¿no? Janiki libertinaje churañäniti, sintipuniw celular apnaqxapxi, naya yatichirjam uñjt, ¿no? Aka jilïr cursonakas ukhamas thakhinakan qunurasipki, ukham clase sarañ urasaxas, qunurt'ukanak uñasipki, ukat qhipt'xapxi ukhamaxiw, ¿no? Entonces, jan urasarukiraki purt'añäni, jay ukham yatichäwixi nayrankañapächix. Ukat aka Constitución Política del Estado, la educación es más fundamental de la Constitución Política del Estado. Ukax jach'a yatiqäwix. Yatiqäwimpikiwa aka markasaxa nayrar mistuni. Janitix suma yatiqäwikanixa, qhiparañäni aka Bolivia markax, ¿no? Entonces, uknax sawayañ munta, ¿no? Awkinak, taykanak, jumarak yatichir masinaka, ¿no? Jumanakax kuna paciencia chuymampis yaticht'añäni. Hermano Gumercindo, perdón, jumax yatichirjamax kunjams amuyt'ta, jumaxa ukham maranakatpacha yaticht'awayt wawanakaru, aka malla curricular ukaxa qhipa maranakanakwa turkasiway, como wawarux janiw jawq'añäxit sas, pero ukham maranakanxa wawanakar kunjams yaticht'atäna, uk mäk'it qhanañcht'awañän, ukat jichhapachax yatichäwix kunjamaxarakisa, uksa tuqit jayst'awañän. Bueno, aka yatichäwi jutipi anqa markata amuyt'äwix, UNESCO ukax apnaqchix aka educación, ¿no es cierto? Aka saludxa UNICEF ukaraki apnaqix, janipi uka Programa Mundial de Salud, Educación, UNESCO apnaqix, ¿no? Entonces, ukan ordenapapï jutixa, ¿no? Ukat qawqhasa jiwasa yatichäsastan ukat, jutxiw jupanakatak mä ley, ¿no? Mä, sañäni, mä aparato sañäni, mä regla. Ukat ukarjamapï jiwasa phuqhañasax, ukan walïkitix, ¿no? Entonces, ukatpï jupanakax six, ¿no? Mä amtax akhamaw. Aka aymaranakax ñarakis sartasxix kunarakisa ukat. Educación libre churxañän ukat. Jupanakax yatiqpas janis yatiqpan siw, ¿no? Entonces, mejor si no aprenden, siw, ¿no? No, hay que dar educación libertinaje, sí, ukat. Ukatxa, sumtix yatiqapxanixa, jupanakax wali thurunchasipxani, entonces, ukatxa jiwasaru saykatxtan, jani jiwasan lugar churxtaniti, jupanaki apnaqxan sasa, ukaw amtaxa. Entonces, nax sañ muntwa, ukat sañ muntxa, porque anqa markat apanitawa aka educacionaxa, janiw aka pachpat yatichatäkiti, ¿no? Entonces, ukhamar utt'ayatawa akax, ukat ukax libertinaje, ukham, janiw kuchha uq'añaqiti, ukat desvío, ¿no es cierto? Janiw sum yatiqapxit wawanakax. Entonces, yatichirinakarus kutkatxapxi, jan kasxapxiti, iskapxapxi, jan nirjapachanak purxapxi, janiw ukhamäkantix. Janiw ukhamäkantix, porque mä yatiqirixa purt'ana urar, porque qhipt'ixa ya está, anqar llawinuqata, jan ukax kuna qalanak apt'atas puriñapa, ukhamäna, pichañanas, ukham, jawq'atanas, utjaski uchas mä qawqha colegion acuerdo interno siw, ¿no? El regente mä chicotas jawq'anti, ¿no? Qhipt'iriru, entonces, ukaxa qhipar llawintxi sixay ukat. Ukanaka, uka corregiski, ¿no? Aka wawanakaru. Pero nayrax wali sumapuninay ukat. Sixani ukhama qhitix, ¿no es cierto? Ukhama wawaxay munañanixchix, ¿no? Ukapanakax uka apnaqxix, ¿no? Yatiqäwipanakax, por ejemplo, mä aymaran mä estudiantexa utjänaxa, ukata si, awkix si, ¿no? Jawq'antarapita, si. Ukat wawax siwa, nayax quejasiniw, si. Entonces, janiti awki quejasxi, wawaw quejasxi. Entonces, ukaw jan walïxiti, ¿no? Entonces, hay veces, awkirux taripayatarak, yatichirirux taripayatarak, jay ukhamäspay. Jay ukham si, kamachix jay ukham si. Ukham saraki ampi. Ukata jilïr pachanaka kutkatxiw yatichirinakaru, ¿no? Jani kasxiti, entonces, ¿qué yatichiri kun lurxix? Ya, janixa asistxchiti, jani suma examen churxchiti, entonces, juk'a que notapaki churxix, ¿khitis juchanixixa? Awkix khitirus juchanchixa, maestrus juchanchixa. Jani sum yaticharapkitut, siempre. Hay veces, jani sum wawax asistxa, jay ukhamäxiw, ¿no? Nayaxa uñjawaytxa, ¿no? Porque aka walja maranaka trabaja, irnaqxarakta ukat. Ukhamaya uka yatiqäwixa. Pero ukat nay achikt'añ muntxa, awkinaka, taykanaka, yanapt'akiñäni aka wawanakasaru, ¿no? Porque sarapan sama, ¿no? Janiraki aka libertinaje, celular churañäni, porque jiwasa aymarjamaxa amuyt'asiñäni, ¿no? Ukaw amtäwix, ¿no? Jiwasanakax qhiparañ munsta qhiparañ aka sistema neoliberal, ukax akankaskakchixi, ukaxay qamirinakax apnaqaschi, anchitax uñjañäni aka Arce Cataruxa, Arce Catacoraruxa, uka q'aranakamakirix muyuntatäskixa. Nixay mä aymaras utjchitix, ukax utjaraki mä pusinxa ministro, uka Néstor Huanca, Choquehuanca, ukanaka mä pusinjam phisqanjam jalantat utjaraki, nayras utjänay, uka Cocarico, no sé quiénes, mayni, mä aymaranaka ukankaskari, jumanaka ukankapxta, ministroxapxtaxay, si, ukat. Jani jilpach ukanktantix, menospachakiw ukanktanx, ¿no? Yanapirjamakïtanay, jani taqpach churkstutix, entonces. Mä qhipürux jiwasapuni uka parlachix aymarapuni polleran, aymar wiskhun, jaykhun, isisampi, ukhamaxañapay mallku, qhaysa waychinax, ¿no? Incluso janiw banderas laphapiñapäkxiti, wiphalapnaqasxañaxawa, ¿no? Entonces, ukawa amtäwixa, ¿no? Entonces, ukay mawk'it turkäwix utjañapax. Utjañapax, ¿no? Entonces, sarantaskakiñäni, janiw akar quedaskañäniti, ¿no es cierto? Walikiraki sa yaqhipax sapxix, ¿no? Entonces, jiwaskamaki juchaqasktan, porque yatichirixa pampankapxixtxaya, nixay mistinakaksiti, porque nayraxa wali qamir patronankan ukanakapani, wali jawq'xanaxa, ¿no? Ukampi sujetanax, pero yatiqataw utjäna, suma arst'asipxäna. Ukhanaw, kullaka Carla. Ukhamaw waliki, hermano, juma arst'awaytaxa, aka urunakan aymaranakaxa ministeriot mantkipana, ministrata, jan ukax ministrota, jan ukaxa autoridades, asambleístas, diputados, ukhamat mantkipanxa, yanapirikis mantksna jay ukhamatanay, pero no tenemos un poder de decisión, sistanay ampi. Ukaw mawk'itaxa faltistu jiwas taypina. Somos utilizados, pero no tenemos un poder de decisión en esa amtäwina jistanti aka pachpa gobierno taypina. Amnaqatakisktanay, kunja askispasa, jiwas apnaqsna, jiwasan que tengamos una poder de decisión. Akhamaw sarantatañapa, sistema educativo ukax turkatañapawa. Akhamata, khitinakatixa hermanos, hermanas indígenas, jupanakax patanakan qamki, jupanakax yanapt'atañapaw sasin. Pero yaqhip pachanakaxa, janipi akhama sumpacha, jisa, janiw jisktänti hermano vicepresidente David Choquehuanca, irpxart'api, pero amuyatat sipatxa, qhanpach arunxa, jiwaskam sasiñäni, no tenemos, janiw mä espacio churapkiti, mä poder de decisión jupan utjañapa. Qhanakiñapaw ukaxa, tenemos que decirnos enfrente, pero ukhan uñjasiwa, sawaytan jiwasax, ay, nuestro hermano ha subido como vicepresidente, pero ya, ukhankaki, pero jani jupanxa mä poder decisionapax utjkitix. Bueno, walikiski kullaka Carla. Por ejemplo, a ver, kullaka Solay Mamani, ¿no es cierto? Walikiski suma kullakaya, arquitecta, tiene estudios, ¿no? Wakicht'ataypax, pero janiw arsunkiti, y janiw arsu churapkarakiti, ¿no? Ukanxa khitis parlixa, uñstaw Rolando Cuéllar, Héctor Arce, Leonardo Loza, ukanakaki parlixa. Ukat mä qawqha arst'apxarakiw, ukat jan walpa la Virginia Velasco, ukanakaki parlix, ¿no? Aymarnakat arst'apxi, pero por lo menos ukanaka parlxiya, pero mä qhipürunxa jiwasapuni apnaqañsa, uka q'aranakax maysa k'uchunkxañapäya, jiwasa patankxañsa, jupanaka manqhankxañapa. Ukatakipi aka wakichäwix, ¿no? Aka wakichäw sarantasktanwa thakix, ukat jichhaxa jiwaskamaw t'aqanuqtan, ukaw jan askïkit, kullakanak jilanaka, ¿no? Yatichirinaka, ¿no? Jiwaskamaw uñch'ukistan, ukat mallkuxsana, entre nosotros nos pisamos el poncho. Exacto. Ukaw jan walïkiti, ¿no es cierto? Nayax criticpa, pero amuyt'asispan uka kullakax, hay veces nayax sapuntwa, a ver, radiorux sarasta ukat, a ver, kuna walsan parläxa, jumanakaw sanipxitäta, ukawjitxa, ukham yapt'asman, akham yapt'asman. Entonces, jiwaskama yanapt'asiñasa, jiwasax jani uñisisiñasäkitix, ¿no? Entonces, uk nayax sañ munta aka irpirinakarusa, porque educacionaxa ukankchix. Ukat jichhüruxa, juma uñjawaytaw kullaka Carla, padres de la patria, sistan, wali p'inqapuni ukan arch'ukisipxi, ¿no? Jumax ukataw t'aqanuqtapxi, nuwasipxi, ukhamäpxi, entonces, janiw ukar puriñasäkit aymaranakaxa, ¿no? Ukaxa mä sarawipi utjix, ¿no? Historiatapin jikxataptxa, uka Tupac Katari jiwayapkatïna ukatxa, mä ch'akhanakapxa uksarak t'aqanuqapxäna, ukatxa thayaru phusxarayapxäna, ukatpï jan juntachasiñ aymaranakax sum puyrtanti, ¿no? Ukham phusän ukataki yaqpachatañchi. Maynix uksana, maynix aksana, jay ukhamakïtanwa, t'aqanuqtata. T'aqanuqtata. Entonces, uk mayachiriw jan utjiti. Ojalá y mä qhipürun aka wawanaka, aka sullkanakax mayachtapispa, jiwasax ukharu yanapt'araksnan, ukaw wakisispax, uk nayax saway munta, kullaka Carla. Hermano Gumercindo, taqi chuymaw jallallt'awayawsnat purt'aniri, qharunakan purt'asinkakïtaw uka aski amuyunak apaniri, amuyt'ayiri, orientación a los jóvenes, jall ukhamata ch'amañcht'añataki aka educación taypita, chiqpachansa wali wakiskiriwa aka educación taypina. Educación, sistema educativo ukatim askinjam sarantatanixa, taqi kunasa askinjamaw sartatani. Uka wawa jisk'a lalanakaru, waynuch tawaqitanakax yatiqapki yatiqañ uta tuqinakanxa, sumtim yatiqt'apxanixa, yäqapxani aka valores ukanakxa, aski suma profesionales, markas amnaqirinakaw mistsuwayapxani. Pero jiwasatim ukhamat jan uñt'jañäni, yatichirinakatim ukhamaki jan yäqapkarakini, presentpas janis tari, natak kunas importa, jay ukhamak, ukhamak yaqhip pachax jisqapxixampi, porque janixaya kamachis tuqinakan jiskchitixa, hasta wawarux nuwañamawa, tuqiñamawa, uka tuqinakan inas nirjapachanakax uka amtanakax utjäna, yatichirinak taypitxa, wali wawanakaruxa kunapachatix jan tari presentkän ukhaxa, ay, colgaban a chancho, sistan, wali le chicotaban, jani chicotempixa, reglampi, amtasna yatichirinaka reglampiw jawq'asipxiri, lawampiw jawq'asipxiri, ukat uka asxarañ kankañxa, y hasta presentañakïxiyampi, hasta yatichiri tuqitan, mi profesor me va a reñir, no, y hechos, así yaqhip pachanak jan jawq'asiñ laykuxa, phaltasxapxi, jay ukhamanakaw utjirïna. Pero jichha pachanakansti, janiw ukhamäxitixa, janiw ukanakax sumpach wayt'atäkit, pero ukataw wakisi aksa tuqinxa purapat wayt'aña, yatichirinakata, awkitaykanakata. Awkitaykanakax jan armasiñänit wawanakata, uñxatt'añäni, a ver, kunjamaskis, qawqhas notama juman, kunjamas sarantaskta, participativo ukhamasktati kursumana, porque ukaw munasi akürunakan, hermano Gumercindo. Yaqhip pachanakax wali amul wawanakaw utjaptana, ni arsuñ munap p'inqasiptan, asxaratan, ukata inas yaqhip pachanakax jan liderazgo, desde ahí nace el liderazgo, istanampi, jay ukanakaw utjañapa, pero ukhamat wawanakasar wayt'añän, yaticht'apiniñän utjawinakan. Hasta ya, hoy día, ¿qué has hecho hoy día? ¿Has preguntado al profesor o no has preguntado? Yaqhip pachanak ni wawanaka sikiñ yatipkit, asxarapxi, asxarañatxa, ukhamaki inasa ukhatpi asxarañanakaxa qhiparstapxixa. Jani kunarus makatat utjiti, pero ukaw wakis, hermano Gumercindo, wawanakasar amt'ayaña. A ver, naya ukharu yapt'awayañ munta, kullaka Carla. Aka educación politizatawa. Ukaxa narux wakt'ayxiti, ¿no? Mä gobierno manta, a ver, MNR mantixa, directoranakasa, yatichirinakasa, MNR-kamaki, yast directoräxis kunas, yast wakichatapas, janis wakichatapas, ya. Uka color político istan, uka jan walt'ayiti, ¿no? Yatpasan, porque panakasi unas militante, entonces, Walikiw. Akürunaka ukaw turkañ wakisampi. No, chiqpach wakicht'atäkix yatichirixa, ukas irpirixna, uk sañ munt, jan politicampi taqatayasipxaspatuchax, khititix más partidonkixa, ukanakaki jilïrinakäxis kunäxis. Ukanakaw jan walt'aykiti, ¿no? Na uñjawaytwa, MNR iskiwkanxa, puro MNR ya, uk waynitunak ya, kawkirtix trabajapxan MNR-nxa, ukakiw kun jilïrinakäxix. Ukat chiqa mantixa MIR, uka miristanakarakiw ukankxän. Jay ukhamar uñtatakixi. Hermano Gumercindo, muchas gracias. Walik purt'aniwayta, mayni jilataw suyt'araki, ukat pachuparu churarakiñän, jay ukhamat arst'asiwayñ munaraktsarakiw, hermano Gumercindo. Akxarunakan purt'anita, juk'amparus kipt'askakiñäniwa aka sistema educativo uksa taypinakata. Walikiw kullaka Carla, qhipürunax purt'ani, y jallallt'atäptawa, jumar jallallt'asmawa, maqa nayraqatar radio irpxaruskakima, jallallt'awayrakta aka Radio San Gabrielaru, ist'ukirnakarusa, y taqpachar jumanakar arumt'anisman, y qhipürkamäpan, qhipürna purt'anirakiw kullaka Carla. Walik hermano, muchísimas gracias hermano Gumercindo Gutiérrez, jupaxa provincia Omasuyos, municipio de Achacachi tuqit purt'aniraki, jupax purt'anipiniw arst'iri, ukhamat aka educación taypit sarant'atax utjapinpan, janipin qhiparstayañäniti wawanakasaru sasin, jay ukham liderazgo uksa tuqit jupax ch'amañcht'apiniw, ukataw juparus yuspajart'araktana, jall ukhamat purt'aniwayatapat sañäni.